Mukelenge Mbayo, mu ngui wakomapo. Tubaimuna tata. Wadi wamba abewa wi mwine wi Muluba Lubangule. Lelo Baluba Lubangule badi kwepi? Baluba Lubangule, i Baluba nka mwendedile Baluba bonso, nka Buluba mo bwikedile. Ne ntanda yabo, ne bilongwa byabo, ne byonso, ne mwikadila. Kehene haha, mwendedile bulongo bwadi bwakala, parce que badi ku mikalo, ne boba bana betu. Parce que Lubangule ludi ku mikalo ya empire ya Baluba. Ba voisin, bana betu, badi nka batanka mwanda wa kwitamba basele yoya nsi. Kwitamba bano nabo bamona mba non, batu ketudiho muswelo wa kulekela bantu benyi beye basele yetu ntanda. Badi nka ba résister, badi nka balwa. Bulwi bwayenda ti, bakafika ne ha Babeleji. Hakufika ha Beleji, bana betu batwelela mu Babeleji mwanda wa basele yoya ntanda. Alors, baho badi ke badi hamo ne Babeleji, mwendele bulunda bo badi nabo, akwihaya nani, Ngongo Lutete. Badi bamu, badi baye ba servir kudi bana betu, badi bebakwashe kudi bana betu Basonge. Alors, ho badi ba gagner Ngongo Lutete, nabo balomba kudi Beleji mba non, kodi witusile netu ino ntanda. Awa somala wibasila yoya ntanda, bashala, byaikala mwina muswelo wa. Mwendedile bukomo bwadi Babeleji ne bo bana betu. Bana betu i muzo ka, i muzo wa utelwa bu dijina ka? Bana betu ba voisin bo twikele nabo, i Basonge. I Basonge. Na bya Basonge badi bakimba yoya ntanda, i bendele. Na Basonge ba, mwanda shu bataluka ku Kabinda, i bene ki, ha bukata hadi Belande. Basonge badi kibuhi ne Baluba Lubangule i bene Milembwe. Bene Milembwe, ebo badi balwijwa nabo mvita, nyi kwadi Baluba bakwabo? Bene Milembwe, ebo bene, bene. Mwanda nasi ho bekele, ho ba ntanda yonso yo bashikete ya. Bashikete ya, ke yabo. Donc, Baluba, en tant que Baluba, Baluba Lubangule. Prolongement ya Baluba Lubangule, yenda mu ntanda ya Kabongo. Yenda ikafika ne koko ko beta mbe ku Kakoma Kansaka. Kakoma Kansaka ne kuno ku Lubangule kudi à peu près 80 kilomètres. E bana betu Belande, e bashikete mwine mu, bashikete mu yoya ntanda. Ce qui fait que bene Milembwe siya ba, ho badi ke bashikete hano, badi ba envahir, boba bebakwashe mwanda wa kutwela mu ntanda ya Baluba. Alors, i ntanda ya Baluba yo bashikete ne dya lelo. Bien. Mwanda kitu atu kimbe tuyuke mba Baluba Lubangule, i Baluba besamba Kiluba, inoko kebadiho mu Haut-Lomami, kebadiho mu Tanganyika, badi mu ntanda ya Lomami. Ntanda ya Lomami, ku myaka ya kala ino, badi mu Kasaï Oriental. Ko kwitamba bene Baluba Lubangule, besamba Kiluba, mo isambila, nyi besamba Tshiluba? Baluba Lubangule nka mo nanena kubajinji, i Baluba à part entière, ne Buluba bonso. Malwa makatampe kwikala ku mikalo. Mikalo, eyo vidye. Alors, bana betu bayile, bo balongele byabyo, ne administration yayendela mo. Hene haha, ne dya lelo. Kwitamba ba Belge, ebo bakwesiye bene Basonge ba, batwele hano bene Milembwe, mwanda wa kushikata ku ntanda yadi ya Baluba. Ok. Babeleji badi bakwashe Basonge mwanda wa kushikata mu ntanda ya Baluba. Mwanda ha bukata bwa Baluba ne Belande, boba Basonge bashikata. Ha bukata ha bene Milembwe Basonge, oui, ne bene Basonge, bene Kabinda, bene ki, bene ki, ha bukata hadi Belande. Belande. Qui étaient voisins et qui sont voisins originaires, naturels, ne Baluba nani? Baluba Lubangule, eyo vidye. Mwanda wa kuprouver mba boba bana betu Basonge badi batwele mu ntanda, ce qui fait que bebahe, bazungu bebahe ntanda ya kushikata, bebahe ntanda ya Baluba. Yadi ntanda ya Baluba. Eyo vidye. Ce qui fait que, bene bana betu Baluba, badi bakimba, Basonge bakimba ne yoya ntanda, ne bantu. Alors, byaenda ke bidi ku, ke bileta mavita. Byaleta mavita makatampe, ne dya lelo, di kutuhu kwimvwana. Wafwako bikatampe, wafwako vidye ya kwesele. Eyo vidye. Eyo vidye Kalombo. Wafwako. Nda wangela message, nda ine hano kimba, kana balonge